Ma tampu'u bala. De wa'ura, Babe Sedo, siaran langsung. Oke. Oke. Be songko nahu re? Oh, ake ku pala songko. Nahu ma kani songko e. Be ku kacamata nahu e? Ede ku dudu re. Oh, iya pala. Nahu ma kani kacamata. Santabe mada ma baca wa'u breaking news. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La mada kaso la Sudi ke, alias Babe Sedo, sanai ake ke ma baca berita seputar dana Mbojo mantika. Bune santika na perintah ba pemerintah ka. Bune santika sabe pemerintah ka, santabe ta kade'e menaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati, dalam kesempatan yang baik ini, saya ingin menyampaikan apresiasi, menyampaikan penghargaan yang tinggi atas capaian 1,3 juta vaksinasi pada hari Sabtu, 26 Juni 2021 yang lalu, sehingga lebih cepat dari target 1 juta vaksinasi per hari yang ditetapkan mulai Juli 2021. Hal ini tercapai berkat kerja keras, berkat gotong royong semua pihak, terutama Kementerian Kesehatan, TNI Polri, pemerintah daerah, BUMN, dan pihak swasta yang turut membantu, serta masyarakat yang bersedia divaksin. Ade pelaksana akan di lapangan, wara ku ma dahu, wara ja ku ma disa. Sapoda kaina, aja dahu kaina di subi re, kone ndai kaso ma baca berita ke, wati japu subi na, ngena mena giliran pa ake ni. Raka deka si wara giliran ndai ke. Ndai ke ma ncimi e, ira Babe Sedo ke ma dahu rau ni. Bune si video cina ra angi e, mai ta ntanda ndiha wa'u ku, ta ntanda ndiha wa'u menaku. Apa kayak mau dipotong aja? Jangan bengkok gini, nanti jatuh ke ini bengkok. Jarumnya. Nengok sana. Nah. Jangan goyang. Jangan goyang. Ede edaku samena na weki, karociku daftar mena, loaku mbora na COVID di rasa ndai ra Indonesia, ra dunia ake. Salam damai, Baba Sedo. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.